Gērds, beggi kelli teinū ast 20. Adli be 20 stūndis. Bilāi di, kāi en 20 naseīljai mazzi waidīntun si nūmans. Adder en timru adli zarāi kāigi lāuksnas en dāngu. Adder tēt wissan perwaidinna si, ik tū assei en adlei entrai. Iz wissans pāusans ast adlisks kōsms. Be teinū izēimai iz adlis kōsman. Zmānes ast en kalēndiskasmu mestu. Stippai en zalīsmu kōsmu. Wārmi planēta. Tāwais be tālis. Ik iz tālin jāu perwaidinna si kitawīdiskai. Stwen ast adli, adder stwi ast kalseins. Jāu ast pēntniks, jāu ast bītan, jāu pergūbi pēntnikas bītan, mazīngi etdwestun si. Be dīnkun wisēimans leītawjamans, kas pergūbi bītan en prūsiskas billas mukīnsenjan, bēi spārts tūlan zmānes, wisēimans dīnkun.